Тупатъям катъя, шаермылэн казнаяз ар ӵоже 61 миллиард манетлэсь ятыргес коньдон вуоз. Азьвыл чакламлэсь со миллиард 850 миллион манетлы уногес. Уже кутоно коньдонлэн быдӟалаез 2 миллиард 300 миллион манетлы йылэтэмын. Табере со 65,5 миллиард манет луиз. Ватсаса уксё лыктӥз федерал коньдэтын выль аръёс потэмен. Лэсьтыны придворовой территориосты, скверъёсты выльмытыны, лэсьтыны дом культураосты, территориосын, шуом, паркъёсты, театръёсты пичи городъёсын. И соин ик ми туннэ асьме бюджетын эскеримы, что каждый направлениея луоз софинансирование асьме элькун бюджетысь. Сессиын озьы ик кадръёсын герӟаськем куд-ог ужпумъёс эскеремын. Кылсярысь, юнматэмын кивалтэтлэн тӧроезлы воштӥсь. Элькунлэн тӧроез та уже ӵектӥз Рафис Касимовез, азьвыл со нюлэс возёсъя министерствоен кивалтӥз. Нош берло 9 толэзь ӵоже вице-премьерлэсь ужзэ быдэсъяз ни. Сессиын юнматэм мукетыз ужпум ассэ Кун Кенешез кылдытонэн герӟаськемын. Со быръён округъёслэн выль схемазы. Кызьы тодмо, вуоно ӵамын 90 интые 60 гинэ депутат ужалоз на. Ӝыныез соос партиослэн списокъёссыя быръиськозы, ӝыныез одӥг мандатъем округъёсъя. Соин валче выль схемаын 45 интые 30 округ кельтэмын. Соосты люкылыку лыдэ басьтӥськиз ёросъёслэн быдэслыксы но отын улӥсьёслэн лыдзы, но депутатъёслэн валантэмъёссы но кылдылӥзы. Тани город Ижевск. Границаосыз гожтэмын по географическим точкам. Например, по границе какого-то ручья, шуом. Со шур туннэ вань, ӵуказе уз лу. Вот ульчаос, номера домов, нумерация домов отсутствует. Вот соиз урод. Адями, даже избиратель лыктӥз ке, учкиз ке, мынам татын корке вань-а, ӧвӧл-а шуса, со уз адӟы. Выль радлыкысь та тырмымтэос матысь дыре тупатэмын луозы, оскытӥз быръёнъёсъя элькун ӧри. Светлана Пикулева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.